Caˉ leh โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve mehˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve lehˬ k'oˆ leh, le na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. ปุ๋ย k'oˆ ve lehˬ, miˬ hkuiˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o, โครงการ chi ve kaꞈ ngaˬ hui aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a vuiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon, โครงการ chi awˬ hk'aw lo aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa, hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ คณะรัฐมนตรี jiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi yuˬ loꞈ e leh, jiˬ daꞈ leh jiˬ cheˆ leh hpu งบประมาณ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล คณะรัฐมนตรี jiˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh jiˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve, ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ maˇ jaˇ leh awˬ mehꞈ maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga piˇ g'a maˇ jaˇ ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi lehˬ le, hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi lehˬ, aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ chehˇ ve, ti mi te caˇ chehˇ ve htaꞈ te lai ve aꞈ ngaˇ ha baꞈ ปุ๋ย hpfuhˇ teˇ hpaˍ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo nyiˇ chi lai hk'a gaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Te lai ve aꞈ ngaˇ ha baꞈ le nyiˇ chi lai k'o, le sawˍ a nyi mehˍ le, ห้าห้า 25 nyiˇ meunˍ ngaˇ hiˉ k'ai ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ lawn k'o, โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo ปุ๋ย hpfuhˇ naˉ le te lai ve aꞈ ngaˇ ha baꞈ ga laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo le nyiˇ chi lai hk'a gaˬ ga laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, nyiˇ meunˍ ngaˇ hiˉ g'a ve naˉ, tawˇ pa haˉ nawˬ hui ti mi le nyiˇ chi lai awˬ hk'oˆ te a ve law k'o lehˬ, le nyiˇ meunˍ ngaˇ hiˉ g'a tuˬ yoˬ le. Te lai ve le, te lai ve ngaˇ ha baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti mi te caˇ chehˇ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le g'a k'ai tuˬ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˉ laˬ hkawꞈ sehˉ hiˉ meunˍ laˬ yehˬ k'a hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. 4.68 ล้าน yehˬ k'a cawˬ ve law ceˇ. เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le, nyiˇ chi k'awˇ laˬ hpaˆ le aˬ laˬ hk'e sehˆ chi laˬ hk'e yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le aˬ laˬ hk'e sehˆ chi laˬ hk'e yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui บริษัท ปุ๋ย hawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hawˇ gaˇ ve law k'o, g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Leh le chi teˇ hkui aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, โครงการ chi awˬ hk'aw lo lehˬ ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo ve แอปพลิเคชัน htaꞈ yehˇ hpaˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui เกษตรกร te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, เกษตรกร awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh g'a ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง k'oˆ ve le te lai ve ngaˇ ha baꞈ piˇ laˇ ve teˇ yehˬ k'a ve aꞈ nyiˇ chi lai hk'a gaˬ ga laˇ k'oˆ ve chi lehˬ le, ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo ve แอปพลิเคชัน teˇ hpaˍ hpawˇ g'a yehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh ปุ๋ย hawˇ chehˇ ve บริษัท teˇ kaˬ le le kaꞈ ปุ๋ย hawˇ gaˇ ve law k'o naˉ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo hawˇ gaˇ ve law k'o le, g'a ลงทะเบียน la ve ceˇ. Le ปุ๋ย hawˇ chehˇ ve teˇ saiˍ le le kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, ti mi te caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo g'a ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ gu g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ le. Chi ve lehˬ, chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh, maˇ tiꞈ teˇ hpaˍ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ โครงการ chi teˇ hpaˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการคนละครึ่ง le ปุ๋ย le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.